E khublei ya phi waroh, ne ka janmiet ki khubor em ki ha ki le bynta, tæ u sdang chwa i na ka bynta kawa nyngkong, toh ka khubor hapoh ka Jaintia Hills. Ka khubor hapoh ka Jaintia Hills da man ka kamni, wa da pynbna ka sorkar ne ka sngi, wa daw e lad ki u wai ya ki dukan haduh 31 tarik yong uni u bnai, ha kani ka Monday wow wan. Katæ toh ka lad ya ki paidbah waroh hi e, yow yoh ki u thied ya iwa emkam yong ki, kam i bam i dih i jhur, khamtam ki dukan dai mar bam mar dih, ha i thaw wa jooh pynman yaw ki hapoh ka district. Waroh hi e, daw yoh phi u thied ya iwa emkam yong phi, naduh 9 waje step haduh 3 waje janmiet. Tæ ka khubor wa ar wan, toh ka khubor hapoh ka East Khasi Hills District. Ne ka sngi, 28 tarik u bnai wa 5, 2021, da pynbna ka sorkar hei wow pteng chooh chooh ya ka lockdown ha East Khasi Hills District. Tæ katu sdang wan i ya ki khubor wa phylla hapoh ka ri India yong i. Em kawi ka bru, kawa 43 snem i rta, da hun ko u duh ya i jingim chimet yong ka, neidaw wa kwah ko pynim ya soo ngut ki bru, deiwa noh kylluid mynsiem ko ya ki dkhot met yong ka ha Delhi. Kani ka bru em kjut ko ha khlieh, tæ ya u liver u yong ka, da e ki o cha u bru uwa 58 snem i rta, tæ sa ar tylli wan ki tiar wa him ki toh u kidney wa u heart u yong ka. U Union Minister Prakash Javadekar ne ka sngi da ong u wa waroh ki bru wa em hapoh ka ri India, daw e dawai tika ki ya ki hachwa wow kut uni u snem. Chah kem u nongkreh agriculture, uwa 50 snem i rta, uwa bam ya u psaiñ wa yap, ha ka Forest Department, uwa na Tamil Nadu. Bad leh da fine ki o kamwa 7000 tyngka, manda kylli ki o wa ileh bam u ya utæ u psaiñ, da ong o wa kwah u yada na ka kjut COVID-19. Kha ka manbei, kawa negative na ka kjut COVID-19, ya i khonbo kynthai iwa positive ya ka kjut COVID-19 ha Varanasi Hospital. Chah kem soo ngut kiwa tooh 5 kror 36 lak tyngka na ki 636 tylli ki yung mane, na kitæ ki soo ngut kiwa da yoh ki u kem, dang em sa ar ngut kiwa suba ki, tæ kiwa dang thooh ki pulis kamwa man kattæ. U Sello Abram Mapunya, uwa 33 snem i rta, da chah kset u haduh 1088 snem, neidaw wa tympiah u ya ki yung yong ki bru, dep tæ psiah u tæ ksoh bor u ya ki. Haduh 35 yung da dep u tympiah, bad ksoh bor ya ki, bad haduh 36 tylli wan ki yung kiwa da dep u tympiah, dep tæ psiah u, dep tæ tooh u ha South Africa. Ar ngut ki bru kynthup uwi u khynnah da chah kem ki ha ki Delhi Police, neidaw wa dat ki ya ki ksaw wa thiah ha surok haduh wa yap bha. Ka sorkar ka Delhi da yarap ko ya ki yung ki sem yong kitu ki bru kiwa yap heitu i por wa duna ka oxygen, haduh 5 lak tyngka chi yung. Ka kynthai na US, Ohio, kawa 22 snem i rta, da jop khleh nasib ko kamwa 7 kror tyngka, neidaw wa chim tika kjut COVID-19. Neibhah ka Ohio State da dep pynbna ko wa em katæ ka khleh nasib, haduh san ngut ki bru wow jop, tæ sa soo ngut ki bru wan, daw pynbna ki ha man la ka Wednesday. Ka UN da e jingyarap ko haduh 688 kror ya ki Palestinian ha Gaza. Kani ka jingyarap toh neiliang i jingemkam yong ki, kam hei mar bam mar dih wow bam ki, bad leh ki dawai, bad wow pynchna biang ya iwa jet wa pra waroh hi e. Ka ri India waroh kawi da report ko kamwa 1,86,000 ngut ki bru kiwa yoh ya ka kjut COVID-19 hapoh ka 24 kynta. Bad leh da man ko kawa duna tam na ki 44 sngi kiwa da lai. Bad leh da bun da kiwa chait ban ya kiwa yoh thymme. Tæ kani man ko ka khubor wa sniawsuk kam ha Meghalaya hi mo. Ha Meghalaya leh da bun da kiwa chait ya kiwa yoh. Yap u chynrang neidaw wa yoh kjut COVID-19 o ha ka sngi bia yong o ha Odisha. Tæ ka khubor wa khatduh wan, ka sorkar Kerala da pynbna ko wow e 3 lak tyngka chi sien e ya kitu ki khynnah wa sah khonswet neidaw ka kjut COVID-19. Tæ neiliang u Chief Minister wan da kular o wow e 2000 tyngka chi bnai, man u bnai, haduh wa dap kitæ ki khynnah 18 snem. Tæ ki khubor da poi chi wa kut, e khublei ya phi waroh, khamtam ya kitu kiwa da dep subscribe, khublei chibun ya i jingkyrchan yong phi, bad leh ya kiwa ym pu dep subscribe, sniawbha subscribe, bad press ha u bell, khnang wa yow yoh phi ya ki khubor manda upload i hei wan hei wan i por. Tæ e khublei ya phi waroh, khublei chibun, thiah suk.